Winterspeck von Uli Brückmann, Autor. Profil un Persönlichkeit von Minschen wiest sik meist eerst op'n tweten Blick. Mien persönlichet Profil hengegen fallt glieks in't Oog. De Jackknööp sitt to stramm. Hööchste Tiet för en sportlichen Gegenkurs. Aver nich mit Joggen. Bi slechtet Weer haalt man sik blots en gesundheitlichen Schaden. Deshalb versöök ik so'n Heimtrainer, also so'n Strampelmaschien ahn Rööd. Dat is en gesunnen Apparat, segg ik di. Sülvst bi't Opstellen in de Slaapkamer in de Eck, ut 54 Eenzeldele, bün ik 2 Kilo lichter worrn. Denn man glieks rin in de Pedalen. „Wie so'n Affen op'n Sliepsteen“, bölkt de Familie ut'n Achtergrund. Bald sitt ik op mien Pegasus in so'n glattbunten Trikot un en Schirmmützen na achtern stellt. Nu aver Vulldamp, du, un digital. Wat nützt di op de Duur de schöönste Pulsfrequenz? Du büst egalweg an't Petten un kummst nich von de Steed. Kiekst jümmer blots gegen den Klederschapp. Dat maakt mit de Tiet en beten dösig. En lütten TV-Kassen mutt her. Un kiek, so wat hölpt. Bi'n Krimi oder bi'n Footballspeel vergeet ik glatt de Monotonie un ok dat Petten. Is aver ok to schöön, du. Nüms, de di bi'n Fernsehn dortwischen sabbelt oder di dat Programm ümstellt.